Hrơi dua puluh, Khua Yang. Hiăp Adai Luka. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô tui Luka pô mơyang. Ang kơ ih, ơ Khua Yang Adai. Luka pô mơyang. Yang sơrong dua puluh. Tơ kiăng ta ñam, hai kiăng ta ñam. Anăn, nao, rơ̆k, sa čô, hơki, sa čô. Anăn Dawid, sang Dawid, hăng anăn Yôsep, anŭn Maria. Yang Hiam mŭt hăng laĭ: Ơ, yak kơ ih, Khua Adai dŏ tŏng ih. Maria kuang tơngan yak kơ Yang Hiam anŭn, hăng tơña amăng ñu. Rơ̆k tui laĭ kơ lŏn tơña. Anŭn Yang Hiam laĭ kơ ñu: Ơ Maria, anăm huĭ ôh, yua kơ ih hmâo tŭ hiam ƀơi Khua Yang Adai. Anai ih amra čem amăng pơtơ̆ng ih hăng tơkeng sa čô ană. Ih amra pơanăn ñu Yêsu. Ñu amra jing yôm prŏng. Amra hmâo anăn Ană Pô Tơjuang hăng Khua Yang Adai. Amra tơjuang, ñu amra ngă pơtao sang Yakôb hmâo yang. Rơnuč ñu ih kiaŏ ƀu hmâo ôh. Maria laĭ kơ Yang Hiam: Hiư̆m amra jing tơlơi anŭn? Yua kơ kâo ƀu hmâo tơlơi ôh. Yang Hiam laĭ glaĭ kơ ñu: Yua Adai amra brơi ih, yua anŭn ƀơi tơtơ̆ng Yang Hiam ih, ih pô pơjing hmâo anăn Ană Khua Yang Adai. Anai, Êlisabet, gơ̆p mơ̆ng hăng ih, yua kiăng laih mơ̆ng hai čô amra ih pơtơi, aplah sa ană. Hăng yang anai či laih, yang anai yang, ñu pô arăng laĭ anai yang. Tơlơi hăng Khua Yang Adai ƀu hmâo gơ̆t gơ̆t ôh. Anŭn Maria laĭ: Anai kâo pô ngă Khua Adai. Jing bĕ kơ kâo tui hiăp ih. Anŭn hiăp Khua Adai yơh. Bơni kơ ih, ơ Kristô. Ơ Adai, Adai yang bơngăt. Ơ Simôn, ñu ƀơ̆ng dŏng hơnăl Yôhan. Samơ̆ mơ̆n, tah lĕ mơ̆n. Ƀing Yang Hiam yơh, ñu nao pơ Yang. Samơ̆ ƀing yơh, tah lĕ. Samơ̆ Yang Hiam yơh, ñu nao pơ Yang. Tah lĕ Yang. Maria laĭ: Khua kơ anai yơh, tŭ kơ mă mơ̆n tŭ kơ ƀu. Ană anai ƀai kiăng. Tŭ kơ kiăng kơ mă mơ̆n tŭ kơ ƀu. Ană ƀai kiăng sĭt yơh. Kiăng kơ samơ̆. Anŭn Yôsep ăt kiăng kơ ƀu. Kơ mơ̆ ñu. Yêsu Khua. Samơ̆ ñu kơ ƀu. Ƀôn ñu. Bơni kơ Yêsu Khua Yang. Amen.